Сёлешген бизни Къарачайны белгили историги, доктор, профессор Лайпанланы Къази, Тананы джашыды. Эки адам. Бизни халкъыбыз, ол тышында тургъан адамла да аланы иги билмейди. Бизни халкъыбыз талай кере къырылгъанды. Алгъын заманда биз бир 3-4 миллион болгъанбыз, бизни халкъыбыз. Ма бусагъатда Лаба деб барды да, Уллу Лаба. Уллу Лабадан тебреб, Чечен, Ингушетиягъа дери ол заманлада бизни адамларыбыз джашаб тургъан, Мухаммат айтхан аланла болгъанбыз алгъын заманда. Къарачайлы деб бизге кечирек айтыб тебрегенле. Аланы ичинде, ол къудуретни ичинде къырылгъаны неден болгъанды? Къазауат бла бир къаууму бир джанындан къырылгъан. Бир джаны бла аман ауруула тийиб тургъанла. Аман ауруула къайсыла десенг, ала эмина, орусча чума дейди анга. Тау артындан ма бу ауушла бла бери аууб келиб адамла, чын анда джашагъан адамла. Артыкъсыз да бек греклиле сатыу алыб тургъанла. Урумла дейбиз греклилеге, бизни да сатыу этиб тургъанла да. Анда, сёз ючюн, Сохумда ауруб келсе, 1-2 кюннге мында келиб адамлагъа тюбеди, болгъан къырылыб да къалды. Ма алай болуб, Къарачай биз билген сагъатда кеч къырылгъан заманлары. Мухаммад ол джылланы уста биледи. 1793-чю джыл бир кере къырылгъанды, немеден. Къырымшаухалланы бу къауумлары къырыб къойгъанды ол заманда. Элкъалланы асламысы къырылгъанды ол заманда. Ол аурууда. Уллу Къарачайда. Экинчи эмина, Орусбийланы къыргъан эмина деб алай айталла. Ол эмина 1808-чи джылдан 14-чю джылгъа дери баргъанды. Теберде ёзенде болгъан эллени артыкъсыз да бек джамагъат анда къырылгъан. Андан сора бизге къыйынлыкъ джетген, 1887-чи джыл къарачайлыланы бир джарымы Тюркге кетелле. Ол заманда Тюркню джери бир да кёб болгъанды. Ма бусагъатлада Марокко зат болгъанды да, ала Египет зат да, бютеу Сирия, Мисир, Мисир дейле Египетге бусагъатда. Шам. Шам деб Сириягъа айталла. Алайлада къарачайлыла бютеу ма ол эллени барысында да барла. Мындан баргъанла тюрклюле къазауат этерге, ол къалгъан миллетлени алагъа салыб тургъанла. Къарачайны да, черкесни да, абазаны да, мындан кетген къауумланы, гюрзюлени, затын да. Экинчи кере къарачайлыла 1905-чи джыл кетгенле. Ол алгъын кетгенле, ала тюрк болуб бошагъанла, къарачайча да билмейле ол къауумла. Тиллери ма бусагъатда аланы бир юч эллери барды да. Ала бизнича сёлешалмайла. Андан-мындан сёз да айтхан болмаса, тюркге къатышыб ары кетиб къалалла. Артда 1905-чи джылда баргъанла сёлеше билелле бизнича. Стамбулгъа тюшюб, Стамбулну къатындан кетиб баргъанла, ама, тауланы излеб, бизникиле тау джанына чабыб баргъанла, ама. Андан сора 1913-чю джылда кетгенле. Аны юч кере къарачайлыла мындан кёчген этгенле. Тюркге кетгенле ол заманда да. Тёртюнчю кере кетгенлери Уллу Ата къазауат джылыны заманында бир къауумланы терсликлери болгъанды. Асламысы ол сабийлени, тиширыуланы терсликлери болмагъанлай, асламысы мындан чыгъыб кетиб, Тюркге баргъанла да болгъанды, Германияда къалгъанла да болгъанды, Америкада тургъанла да барды, алгъын ары баргъанла да болгъанла. Ол себебден бусагъатда тышында джашагъан къарачайлыланы асламысы Тюркде, биринчи, экинчи Америкада, ючюнчю Сирияда, ма ол къраллада джашайла. Югославия затда да барла, Албания затда да талай аздыла алансы. Так, мен айтыргъа излегеним, бизни халкъыбызны Октябрь революциядан сора керти, тюз джолгъа джюрюб тебреген бизни халкъыбыз. 1920-чы джылда Алийланы Умар Лениннге письмо джазгъанды. Бизни халкъыбыз кесине автономия, кесине къраллыкъ излейди. Бурун заманда да биз кърал болуб тургъанбыз деб. Ленин Умарны айтханын къабыл кёрюб, 18-чи октябрда аны джазгъанына джазгъан этеди. Къарачайгъа джер да берирге керекди, автономия да берирге керекди. Ол джазыу бла, бизге Ленин ол джазыу бла, Ленинни айтханы бла деб аны сёз этебиз. Айтханы бла Къарачайгъа 19-чу ноябрда, 20-чы джыл, автономия берелле, къраллыкъ. Шимал Кавказда Къарачай халкъ болмаса, патчахны заманда къраллыгъы болгъан болмагъанды. Патчахха бой салгъанлыкъгъа, патчах бла договор бла тургъанды Къарачай бла Россия. Ма Ибрахим история болуб да биледи аланы. 1828-чи джылда бир кере договор болгъанды. 34-чю джылда бир кере договор болгъанды. Къарачайгъа тамадалыкъ этиб тургъан доверенныйле деб экеулен болгъанды. Къарачайлыла доверенныйле дейди алагъа. Бютеу барысына тамадалыкъ этди, ма былайда къала тургъанды. Ол къаланы ичинде. Зукку приставны бютеу дуния билелле. Зукку деб да болмагъан, анда ачкилери болуб, къараучу болгъанды да, Зукку деб анча атагъанла. Петрусевич Николай Григорьевич бек онг адамланы бири болгъанды. Къарачайча да уста билген тилде. Ол заманлада ол джангы эллени да ол чыгъаргъан бери. Къарачайны эллери Тамбикёлню къатында да болгъанла, ма бусагъатда Черкесскени къатында. Артда уа бери ыхтырылыб, аз да болуб, Уллу Къарачайдан чыгъарыб къоймай тургъанла бизни джыйыб. Совет власть джангыдан бери чыгъаргъан этеди бизни. Джангы элле къурагъан этеди. Энди аны юсюнден кёб сёлешиб турсакъ, ангыламазлыкъла да бар, заманыбыз да джокъ да. Мен неме заманнга кёчерге излейме. Къарачайны автономиясы къалай болуб, бусагъатда да къалай болуб тургъаныны юсюнден сёлеширге излейме. 1922-чи джыл Къарачайны ол автономиясы Къарачай миллет округ, Карачаевский национальный округ деб аталай болгъанды. Тау республика, Горская АССР деб аталай болгъанды, биз ары келиб тургъаныбыз аллында. 22-чи джылы черкесле бла, ногъайлыла бла, орусла бла, абазалыла бла бирге Къарачай-Черкес автономный республика къурайла бизникиле. 4 джылдан айырылалла да, Къарачай кеси башха болады. Къарачай автоном область. Черкесле да башха болады. Баталпашинскийде тургъан орусла да кеслерини башха районлары бар. Баталпашин район, Армавирге къараб, ары башха джерге, алай болгъанды. Ючге бёлюнеди Къарачай-Черкес область. Бизни областыбыз алай бла 43-чю джылгъа дери турады. 43-чю джылда бизни областны адамларын терсге, адамланы тюл, бизни къарачайлыланы терсге санаб, немсалада ишлеген этгенсиз, алай-былай деб болмагъан шуруланы тагъыб, кёчюрюб иелле. Къазахстаннга, Къыргъызиягъа, Узбекстаннга. Бютеу барысын да миллетни. Ол заманда Къарачай бютеу да къазауат болур заманнга 80 минг чакълы бир болгъан.